Azul inelmaden-inu. Darnɣ ɣassad aswuri n tutlayt, tasna 77, zeɛma 75. Ar gis neskert tayyayt, ma igan tayyayt, tayyayt iga zud ukan tiwinas lli nufa ammas n udlis-nneɣ taɣbalut n walmas. Nufa tenna tselmadt lliɣ ten-tiwi s tɣbalut n walmas. Tenna-yas: "Wayyahu, mkad tfulki tɣbalut-ad!" Ẓer. "Wayyahu, mkad tfulki tɣbalut-ad!" Tili twinest yaḍnin: "Ayhay, mkad izeddig waḍu-yad!" "Ayhay, mkad izeddig waḍu-yad!" Tayyaḍ: "Mm, mkad tfulki tujjut-ad!" "Mkad tfulki tujjut-ad!" Anẓer tiwinas-ad. Gis-nt wayyahu, mkad. Ayhay, mkad. Mm, mkad. Tili kullu gis-nt tamatart n uẓuf. Kullu-tent ar gis-nt tili tamatart n uẓuf. Ɣilad ad nsker zud alaɣmu-yad s wayyahu d ayhay d mm, nsawel f tayja, nsawel f turtit, nsawel f uḥidus. Zun tayja, nekki tawinst-inu a gis smerseɣ wayyahu. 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 Skreɣ tamatart n uẓuf, ad ur tettut tamatart n uẓuf. Mkad. Mkad tfulki. Neɣd mkad fulkin, sindem tawinst-nni, mkad fulkin iklan n tayja. Wayyahu, mkad fulkin iklan n tayja! Wayyahu, mkad fulkin iklan n tayja! Kunni ra tskrm aynna tram, tskrm ayhay, mkad tfulki tayja, neɣd iɣ txucn ur k tsusm tayja, tinit mkad txucn tayja, mac nkki riɣ ad iniɣ, mkad fulkin iklan n tayja. Kraygat yan iskr tawinst-ns mnid n twlaft-ad. Anddu s tayyaḍ, turtit. Turtit tẓḍart ad tinit wayyahu, neɣd ayhay, neɣd mm, nkki nniɣ mm, mm, mkad izdig waḍu n turtit! Mkad izdig waḍu n turtit! Mkad. Mm, kraḍ n m. Deg tazdaɣt tamatart n uẓuf. Tskrt tawinst mkad, tskrt ilmma daɣ tamatart n uẓuf. Mm, mkad izdig waḍu n turtit! Mm, mkad izdig waḍu n turtit! Nddu daɣ s uḥidus, aḥidus tanta, aḥidus, lmalik ma ra fllas nini, izdaḍu, neɣd izlan, izlan-ns ay fulkin, wayyahu mkad fulkin izlan n uḥidus! Neɣd ayhay mkad fulkin izlan n uḥidus! Neɣd ayhay mkad iyi-ssusmen izlan n uḥidus! Ɣila tajdigt, tajdigt, tantat aḍu-ns neɣd iklan-nnes, ayen ak-issusmen tsawlt fell-as tarat-t ɣi. Skret iluɣma-ad ammas n walug n iluɣma, win tgemmi. Tanemmirt.